Back on Pogo. Vawisun hin Hmar YouTuber rap battle ei thaw ding a na. Hi tienga ka voi tieng hin The Pathums Entertainer hai. An representative Jax hung lut raw se. Chun ka chang tieng Thimbuthut representative Khawvel Papa hung lut raw se. Ale, annihai hin vawisun Hmar YouTuber rap battle first session an hung hawng ding a nih. Tun rap battle ei pek ding a na, rap battle a fe dan ding le zuk hril vak ei tih. Pakhatin a rap lai, pakhat ṭawng awi lo. Hun a inpek pei ding a ni lei khan, mani hun kha vawng ṭhat a, mani hun sunga inti tawka inbei el. Mi ṭawng lai ṭawng awi lo. Zuk ṭan nghal ei tih. Pakhat hi ding baba a na, chun pakhat hi ding baba lo. Baba tieng a tla chun Thimbuthut an ṭan ta, baba lo hin a face up chun chu The Pathums Entertainer an ṭan ding. Lo ṭan nghal ei tih. The Pathums Entertainer hai. An warm up, aw. Thil vel ei thaw ding hin, zuk in warm up maw, zuk in refresh ve tu la maw. Hieng ang hi. Nukin tawl zot zot na ding la zuk bar pha tei tih. Nangni de bar dingin nei na maw ka hmusit taluo. Thimbuthut in inti ringot a. Telap mix dan. Hi ti ngai aw. An inbei aw, bei ve. Wow, kha chu style bik ngei. Ole, battle ei ṭan ding ni ta sin la. Ei battle na ding a location hi Thingkangphai ni. Vawisun hin Thingkangphai a rap battle first na an hang ṭan ding. Lo ṭan ei tih, The Pathums Entertainers. Yeah. Thimbuthut in inti maw, hi la hi in zaku hi. Thimbuthut ang angin in hmel hai reng reng khawm hi, a buthut vawng an hi in hriet am. In hmel reng reng khawm hi, sak hmel khawm hi. In khawm hmu tlak reng reng um naw. In buthut reng a ni. Oh, tun khing tieng. Dek ei tih. Isu hun lai a inthoka ran thienglo, vawk i ni kha in hriet am, i fak khawm vawk bu. Vawk laia changkang takin spec ka bun. A hmel hi en ro, Thimbuthut neka thim, thim thu hnina. Pui tul ei ṭan chau ni ka hre ro ei ṭan chau. Tun khing tieng pe nawk ei tih. Vawk maw i tih. Ran laia thienglo takin maw, vawk i soisel. I sa du tak kha vawk a ni kha ti kha hre ro. Kei ang i mi chak kha hi, mi vangnei le ni ti kha hre ro i hriet am. Ran thienglo i soisel, ran thienglo i du kha i min le. Mi thienglo i ni ti an nei an naw. Nang kha thauna reng reng khawm nei lo. I pumpi hai reng reng kha i hriet am. Cher i mi ti maw, i cher lai thlalak kha en ta, kei nekin lak tlak i um naw. Chal rui ang ang le khan, kaikuong hur tuipui kara, lungpui kara inthoka an lak suk kaikuong hur i ni kha. Vawk sa ka du na chu i sa ka du naw. Kaikuong hur mai mi ti. Nang kha en ta. Upeng chok phar hur i ni kha in hriet am maw. I hmel reng reng khawm kha i hriet am. Tlangval chu i lan ti maw. Tar laia tlangval. A tleirawl tak chu ni ngei ngei ti hi khawvela hin. A ping hai seng seng lai hin i hriet am. In hriet am, in hriet am, in hriet am. Na tawp naw. Tawp naw. Ngak um. I mi lo soisel vel maw. Rap reng reng chu pangngai deuh a hienga thaw ding an dawih. Kut vei hienga hi a ṭul. Khang kha Thimbuthut in ding ko min hriet na in hriet. Time, time, time. Ole tuhin final round battle ei nei ding a na. 20 second ve ve pek ei tih. Chu sung chun an zo hman ngei ngei ngai. Second kha chu i hril ding um naw, ka nuom zat zat second ka nuom hmang el ding kha chu i thu nei. 20 second ka tin, 20 second a nih. Tun. Oh, nangin i ti kha ken ka ti kha ka ti el. Ama hei na sang ngat. Buoina reng reng um naw reng reng, nangni in um dan dan in mi ti ding hi naw reng reng, in hriet am in hmel a hi Thimbuthut hai reng reng kha in hriet. Yo, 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 in hmel si tor, in dum tor, tit, tit, tit. Oh, toro kan rul pa lai dek ve ro se. A bei ngam naw a. Tun kan hung pei nawk ding. Tuhin, a hmasa khan The Pathums Entertainers an first round khan an ṭan a, tun Thimbuthut an ṭan hmasa an ta. Tawkin 20 second char. In khawm a hril thei ta naw dang. Chun a result chu comment-a khan in hung thaw tawl ding ni raw se. Tun Thimbuthut hun pek ei tih. Tun le. Thimbuthut an ṭan ding. Hello. Hello. Makeup i thaw rawn po le sap vawk i ang. A reply-na chu ka nei tih. Makeup ka thaw rawn po le maw. Nang kha makeup khawm ngai lo reng reng hriet. Ran reng reng, ran nung chi khat reng reng chu maw, uṭawk chu makeup khawm an ṭul hran naw ti kha hre ro. Film i en khawma uṭawk chu prince an chang hlak, vawk chu ienga khawm an chang ngai naw. Hre ro. An nil. Champion! Vawk reng reng chu roreltu hmasa tak an ni hlak, cartoon hai khi en chieng ro. Vawk reng reng hin iengkima hin part hi hmasa tak hin ni si. Vawk rorelna in chirhak a bak a thui lut naw. Vawk rorelna i soisel, i soisel a, nitin zantina in rawp tak kha chu vawk a thau a ni kha. Vawk hrim hrim mi thaw sa fak, fak pek a lo um tawp, mi chawm thau i ni kha. I cher taluo beidongin vawk thauna i fak a i thau a ni. Mi chawm thau ni lovin maw, kei le kei, kei hi a thau chi reng, ṭha chi reng ka na. Nang inchukin maw, vawk buringin i zu fe vang vang a, chu khawm chun la thau thei lo che. Vawk hai inhnarin i zu fak a na chu ieng khawm i zu zang chuong naw, a si pangngai ni hung suk, tar si chuong chuong. Khawvel vawka chu i ṭawng thei tak. Vawk khak hmul nei ka voi khat hmu na. I hnar hmul kei la le, sei den hla rul lo lo la, a ṭhen lai sei bik raka. I tarmit bun khawm. I tarmit bun khawm kha power bo. Inti ṭhatna i bunin mi a chuong si naw. Ring dek en dek thei ta nge. I bei zuk hril ta ding. Ei zuk bui chaman no. Ten, ten, tim no. Ka charan ni, charan no. Kan um dan dan thong ka ti. Vawk kha i mi soisel a, i mi tluk naw taluo mi soisel a kha, i kepui reng reng hi, hei hi ro, i kepui reng reng hi. Hieng i mi hrim kepui khawm a ni am a ni. Long tut. Ka kepui ang hi nei la chu khawvela hin i sung tak ning a tih. Nang ang kepui ṭhing tin lai suk Abraham a hun lai a mi. I kepui tin ṭhin zie hi muam. En ro kei chu first class. Nang hi en ro. En ro, en ro. Tin lai bawng tu thaw. Tun 2 seconds a rei pek ding. Kam khat char hril nuom lei chun. In battle-na last battle kam khat charin. Zawng sen nu. Tawra das. Le. Kiti kam khat in thaw ve ta chun ei zo ding. Zawng sen pa. A pui cham cham, the first Hmar YouTuber rap battle ei zo ta tu khan. Lei chun a hrat lem chu comment-a khan hung thaw inla. Chun a nawka ei hung bei nawk ding ni raw se. Ka voi tieng a mi hi The Pathums Entertainers representative Jax. Ka chang tieng a mi hi Thimbuthut representative Khawvel Papa. A nawka ei hmu nawk ding ni raw se. Bye.